Mutumia umwe, ciana ciake igiri na mutwarithia wa bodaboda ni matwikire a gukua vau vau kurumirira mutino mucuku wa barabara uria wonekanire mwena wa Matakari thiini wa barabara ya Embu kuthii Kiritiri. Mutino uyu wikikire mathaa ma thaa 8 cia muthenya, na kuringana na aira, mutwarithia wa bodaboda na uria uraumite tauni ria Embu, nikwa kugeragia kuvituka ngari varia nduthi ingi itwikire ya kumuringa na gutuma ate mwerekera, na uguo akinaringana kiongo gwa kiongo na ngari iria iraumite mwena wa Majimbo yerekerete tauni ria Embu na ivenya inene. Kuna bodaboda ingine imemkwaruza, imemgusa, akapoteza control, akaanza kuyumbayumba kwa barabara, na pande ya Majimbo kuna gari ya G4S ilikuwa imetoka. Sasa huyo jamaa amejaribu kutoka kwa barabara, akashindikana. Hiyo gari ya G4S ndio imemgonga juu jamaa alikuwa ametoka kwa barabara. Thutha wa mutino uyu kuonekana ni gutumukire gicanjama, varia atwarithia bodaboda na aria marecuritwe ni marakara matwikire a kuvinga barabara ino, na uguo gucungiriria musukumano munene wa ngari. Zile gari zinatoka pande ya town zinaingia mbio sana, zile zingine zinatoka pande ya Majimbo zinaingia mbio. Hata ukiteremka na bodaboda hapa, unapigiwa honi tu, unakaa, inabidi uende kando. Riu atumiri a barabara ino ni maravoya ruvonge rwa barabara ruvururire kuthondeka bumps niguo kunyihia mitino iria ikoretwo ikionekana vandu ri ava na gikiro kinene. Tumepoteza watu wanne, kijana wetu wa boda, mama na watoto wawili. Tungeuliza serikali ituwekee bump hapa Matakari juu ni watu wengi sana wamepoteza miili yao hapa, ili ma accidents ziweze kuisha hapa. County Commissioner wa Embu, Abdullahi Galgalo, na munene wa borithi, Daniel Rukunga, ni matwikire a gwikinyia vandu ri ava na kwaraniria na atwarithia bodaboda niguo kureta uvoreru. Ni njia ambayo iko na slope kubwa sana, kwa hivyo hata wakati mwingine brakes zinaweza hata kukosa. Kwa hivyo tungeuliza serikali kutoka leo iwe siku ya mwisho kupoteza maisha. Miiri ya andu aya ni itwikire ya gutwarwa mucii ri wa kwiga miiri wa thibitari nene ya Embu. Vandu ri va Kameme TV ni kaunti ya Embu, Peter Dennis Fundi.